Nigedur budagi feidianxing feiyan nenna hanaladanga mudeya. Shdenangu ghuran deeran tawun jirghoon sarandu dena losdu kursan te nernu hana darangda mushdaji yiigu tewa. Te nerlaga kunhgenu ghudora yigisa dinjilagu. Te ner yijin tegaji rusa rusan kunhgenu donagu guna hana darang jilani guduu. Aliigu aliigu hgoshdiri kungidu saghaji debxi ha te kun nie feidianxing feiyan, na kursa te kunhgela handila jagsa, de jarimusdi bjighani jirabogha saliidi rejana. Reja jiqushi niegugu yiisgi tigiilaji hargana. Gura qishiginda mora dongla wa shodulagana. Kunhgeni rejasa yiixi ayiwani domulasa nie yangyanggi hudu kundundi ayigajin nergi doni bii kugxi sgildina mulana. Nie nerni nirani feidianxing feiyan gina. Yinxulaha sasi nergina. Na nie amakii nergagisa tigii kamangga. Nie ner kundu deelaji rari darang qor mamanggi deelawa shdajin nerga. Nerlajin gajarnu ne kunla kunnu ookuda uuqarawa. Nigedur malang ha hana nienu mudeja. A niesi hudu mulatii bindugiji tii horinggi deelajin nerga. Nie horgi rangka horgila yiixi saldangga. Nigedur malang darangdinu shbanzi mude shdajiga. Hara gajardinu lon kun waxang gigiji yanjulana. Na nie ner amaji qorgi deelawanagisa tigii kamangga. Kunhge nie nernu deela nerlasdan kunhgela handiladisa debxi ha darangjina nerlagunsa mixi jarin sara tigasa gungidi nie ner kurjin gajardi jijiha torla torla oogunu kamalona. Na nie ner kursa kundi amakii nantagi yiina gisa, tigiinga ne ner kursa mali huiwa, mutiadisa kurdina, zui turangnu jigisi saghana. Sani lianglasa hganggi hujini mandudiwana. Amanka darang mulasa manbei darani wutigii, tolghui idigu, manbeini soggi idigu, muha idigu, yidagu, basi tihagu, husun hanagu, kala raqisi deelagu, mulasa wurjilaga adagu tigiiloga. Amani wur kurgugu tigiiga. Derini nigangi mudegaguni sini nie njerni sambani kursan kundu tronu drang sagargunu go. Qizini huayanlasa te qangxiboni kajangni dursdini go. Qangxiboni nerlagajin huagini alajin tigii kunni beragu dongxinga. Amanggisa drangboni dadina. Nita huinasda yajisini ner kurgunsa mixi jang shfuzugsa zugsan te samba nerbadu cehuada tronu sagargunu go. Yinbin nie ner zhuyoni ookura kurna. Tigiinga nie samba nernu rejagi gisa amasada xanxuniura pianzi peilaziji jianchalagu xa. Ner yii kunkani peilasan xangpiandra sgaggunilasi ookuranu pianpianzi tigii darang sdazilasan tigii sirin sgagana. Ner kundundasa ne sirangku huasdi mama xigadadina. Na ne kuridugu amaji hanagi, nigani qijuu mali zhuyanglagana ni saliidijinu deelagu gulaguna. Kilesa jang kura do jarin sara tigasa gunggira qijuu ne nerbani rejisa ni amaginga, wurni wuryuguni amaginga, qizini amaginga, darang ne nerbani wukuji ragabora da halgani amaginga. Saliingginu deelagu xa. Ne sudini nerbadi yamadi bii bargajisi bangkangra taragasu gujidi bii hana. Hanagunu londi rang kalag yiihasi mamanggi rjagu xa. Kalagni jiraji yii hanagaji. Sani hujini manjan togdudiwa sa qijisani bonidigajisi mamanggi bagu xa. Diuri qilagu ni yiinna, mala bulehgidi asipilin smanni bii rgua, ne samba narbadi sghan zamar rgua, jubeni ni bulaisnar hana gundu kudi sedixina. Ne nari tongxi zhiqisu smanni yanglaguxa, sani turgula langkixi guran turlisa, o turdi o kura gusirini kudixi gadasa. O kuni kundingi nambila uraljisa madadi kurdigu, qigni tongxi zhiqisuni yangla dazu yiinxi gaba, yangla warjiji ne o kura gusirini maladasa kuni rjisa da chuna jirirasa. Di yiiske qagna ne smanni bii yangla, qagna dini tingigadi minzazadi bii tingigadi, mala bulehgidi ne jisu smanni zuihao bii yangla dasena. Gura dirang zhikidilani ne xijun bingduhini alaji ne samba xoyan smanhini dajalaji yanglagu gulaguna, coyu smanni yardesa nardi sena. Amaxi kilesa da ne nar kurisa kundu hugoba, qi narladigu qimi juni gajan gasdi kursa gadagu kunla sga ghang gosa go, qini nar hana dilangi. E smanbahi qini narni hana ghasada jinana kidi cang xodila sandeni misiba qini tadarana, ne narni gani gadina delasa quwarwa, sda nanggu fandi ahangi smanba da. Narbadi rjidilani turongni yii mideba jinana, sghangi fanggula sdaxjigui ne narni, narbani dirasani delaji rahuxa, turongni ne narni amaxi risani yiixi midengo. Amaxi jigisa sena ya yiixi midengo. Niuduri malangha ne narni jibinrani tugxiraxa. Ya huina sdadi ali kundu kurijagixisuna sdagunugo. Nanggu fani turongni ga gosa ranu, ne furi ghajasdini qe kundu yang kurijagixi kilena, kusi ne narni smanbahi lindirawa hogadi hana haxa. Do hasuni sdagunugo alin kundi yang kurijagixi, do kurijago jida hana hansi sain qanglaguxa. Di kurigungi hada niu malang kuxa ne narni amaxi hana ghasa sena neni midena do yiixi aigungigo. Da ne hana yiila ne samba narni amakixi fangkulaguna mideguxa. Nigama ugo ma bida ki ne narni diri hana yiiladi niga kilaji midegu nilesi ne nar kurisa ma kundu hugoba. Kunu hudu hongla ghaji ayi ghajin qora ma ungi gura kundu delakujin nar ga. Ne mali mama zuyandi zhi kilaxi adisa amini kuke guna. Hana yiila ne samba nar zhinnar ghajinsu didi tag gajarsdi hong yoqinbixi. Kanggi ne nar zhinnar gusu dini tag gajarsdi yiigungiha, di tigi mali kudina bii hari. Harisa ma di ne narni jina kudina dirang ayildi hong hana yiildi dela ogunna. Ugo qimi te nar yiiha. Ne nar kurgusu di rjisa jina disa gharigu, hana ghagu, xirbugu gu tigingi yiiha mali gui ji zhoyandi rjilaxiguxa. Do pujirsa budahgi nanggo fandu kursa ne qinliugan ne tagkidu kurjin narni haneyildu niga kiliya. Nanggo fanni mixihan ne dani lusni furi gajardu. Darang ahangi gi bizi lusdu ne tagdu nar kurji haneyilani ghajin zi honglaji zaliguja. Hana qanglaji kuto, dianshir hangsa ya sgaji kuto. Alangi tugqi disani gajardu ni qe tugdu ne samba nar kurgudi tirigudi jisan tug bzhi gani ma dira zhongla gonkongi man ta biladina. Nani yang nar gasadu zamaki ga kundu delana nuga. Neni dura budahgi hanayildu niga mideghaya. Qinliugan gisa ne qa xinliugan bingdugi qe ne nudilana yiiska jimmila huarghengi. Delaji tug sambadu kurghajin nar ga. Ne narni da salidu jilong hogaja. Turongni hudu kundin nar torlaghajan niga samba yiinna. ཁུན་ཏིན་བསམ་པ་ནི་ཧ་ཏི་ཅི་ཐུག་གི་ནི་ནས་ནར་ལ་ག་ཨ་ལ་དུ་གུ་གུ་ལ་གུ་ན། ཉིག་ཐུར་མ་ལང་ཧ་ཧ་ན་ད་རང་ཁུན་ཐུ་མི་ཧར་ད་དི་ག་ནི་ནི་རི་དེ་བ་ཉ་ནར་ནི་ཁུན་ནི་དི་ར་དེ་ལ་ཅག་གི་ཁི་ལ་གུ་ནི་ཀ། ཁོ་སི་ནར་ལ་སང་ཐུ་ཁུན་ཐུ་དྲི་ཅི་དེ་ལ་ཧུ་ཅི་ནི་ཡིན་ན། ནིང་ག་མ་ཧ་ན་ཡི་ལ་མི་དེ་ཀུན་ལས་སི་ནས་བསམ་པ་ནར་ཏི་ཐུ་ནི་མི་ཧ་ནི་ནི་པིར་ཏྱ། རི་ཏ་དེ་མ་ནར་ཁུར་གུ་ཁ་མ་ད་ཡིན་ན། ནས་ཐག་ཏུ་ཁུར་ག་ཅི་ནས་མི་ལ་པིན་དུ་ཧོར་གི་ཧ་ལིན་ཐི་གི་ཧ་ཤིན་ཐི་གི་དང་ཤི་སྐ་ས་ཨ་ཡིན་ན་ཧུ་ཏུ་ཀུན་ས། ས་ལི་ཏི་ཁི་ལེ་ས་ཉ་ཕྱིར་ཀ་ནི་ཤོལ་ག་ནི་ཀ་ཅང་ཏུ་རུ་ཁུར་ག་གོར་ཧྥན་ཀྲུན་ཅ་ཤོལ་ག་ཅི་ཤི་ར་ས་ཅི་ཨ་ལ་ཏི་ལྟ་ན། ནས་པིན་དུ་ཧོར་གི་ཐུག་ནི་པ་སི་ར་ནི་ཏུ་ལོང་ཏུར་ཏི་གི་ཅི་སུ་ལྟ་ན། སུ་ཏུ་ར་ནི་ཀ་སི་ར་ཅ་ཏི་གི་ཅི་སུ་ལྟ་ན། ཧུ་ཏུ་ཧ་ཅིན་དི་དང་ཤི་རི་ཡ་སུ་ཏི་གི་ཅི་ལྟ་ན། ནས་པིན་དུ་མ་ལ་ཧར་གི་ནས་ཧུ་ཏུ་ཧ་ལང་ནས་ར་ནི་ཧོར་ཏུ་ར་ཐི་ཅིན་ཏོ། ཐི་ཅིན་ནི་མན་ཐི་གི་ས་གུ་གུ་དི་ཡ་པེ་ཁི་སྟན་ཀ་ཧུ་ཏུ་ན། ནི་ཀ་མ་ཧུ་ཀ་ཁི་ལེ་མ་ནས་ཧོར་གི་ནི་དང་ཤ་ཨ་ལ་སྟ་ཅིན་གི་ཕི་ཅ། ཨ་མ་ནི་སྟུར་བསམ་པ་བ། ན་ཉ་ཧོར་གི་ཨན་ཅི་ས་ར་ན་གི་ས་ཧ་གན་གི་ཉ་ཆིན་ལི་གན་ཁུར་སན་ཐུ་ཏི་ཕྱི་ཧ་ཉ་པིན་དུ་ཧོར་གི་ནི་དེ་ལ་སན་ཐ་ཐུ་ལོ་ཡ་ཙག་གི་ནི་དི་ར་ས་ནི་དེ་ལ་ཧོ་ན། ཉ་པིན་དུ་ཧོར་གི་ཏུ་ཡོ་ཉ་ཝུ་ལ་ག་ཧུ་ན་སྟ་ནར་ལ་སན་ཐུ་ནི་ཐེར་གུ། ཐུག་པ་སི་ནི་ཁོན་ད་གུ། པིན་དུ་ཧོར་གི་ཡི་ཅན་སུར་ས་དེ་ལ་ཧུ་གུ། ནས་ཞི་ཀ་ལ་ཀ་དེ་ལ་ཧོ་ན། ཉིག་དུར་མ་ལང་ཧ་ན་ད་རང་མི་དེན་ཀ་ཁུན་ད་ཁུན་ཅི་སྐ་ར་དེ་ལ་ཧོ་ནི་གུ་གུ་ནི་ཧ་ན་ད་རང་ཡི་ཤི་ས་ལི་ཀ། ཉེ་ནར་ཨ་མ་ཁི་ན་སྟི་ཁུན་ཏི་ད་ཁུར་ན་སྐང་གི་ཉ་ཧ་རང་འོར་ཡི་ཧ་ཉ་མི་ལབ་ལེ་ཁི་ཏི་ཁུར་གུ་ནི་ཙུའི་ལ་ན། ཉ་པི་ལེ་ཁི་ཏི་ཁུར་ས་ཏི་རང་ཁུན་ཏི་ན་མི་བ། ཉ་ཅིག་ཁི་ལེ་གུ་ནི་མ་ཉེ་ནར་ཁུར་ས་མི་ལབ་ལེ་ཁི་ནི་ཚེ་དཔའ་ད་ས་འཆང་ལ་གུ་ཤ། ན་ཉེ་ནར་ཁུར་ས་ཨ་མ་ཁི་ན་ཐོག་གི་མི་དེ་ཧ་ན་གི་ས། ནར་ནི་སྟེ་ཧེ་ནི་ཅི་ཁུན་ཏི་རང་ཁ་ལང་ཁྲུ་ལ་ནི་ཀ་ཧ་བ། ས་ཤ་ཀ་ཤ་ཀ་བ་སྐང་གི་ཐི་ཅིན་སི་ཙིན་ཧྲེ་སི་ཏི་དུ་བ་ན་ས་ནི་ལང་ཁུ་ཁུང་ཧ། ས་ཏུར་ཁུ་ལ་ཁི་ཏིའུ་ཏུར་ཅ་ཡིན་ན། ཧ་བར་རུ་སྐུ། ཧ་ན་ཧ་ཀུ། ཧུ་ལ་ཡི་དུ་ཀུ། ཐོར་ཧུ་ཡི་དུ་ཀུ། ཏ་ར་མན་པའི་དུ་སྤྱིར་ཀ། ནི་ཅེར་ན་སྤ་ནི་བོལ་རྒྱ་ཧ་ཀུ། ཁི་ལ་ནི་ནི་ཡི་དུ་ཧ་ཀུ། པ་སི་ཐི་ཧ་ཀུ་ཐིང་གི་ན། ཁུན་ཏི་ན་སྤ་ནི་ལས་འོ་ཀུ་ར་ཧྥི་ཡན་པི་ཧ་ཀུ། འོ་ཀུ་ར་ཆི་ཙི་ཧ་ར་ཧ་ཀུ། ད་རང་པུ་ར་ནི་ད་ཧུ་ཏིང་གི་ནོར་ལ་ག་ན། ཉེ་ནར་ཁུར་གུ་ཁུན་ཏི་ནན་ཐང་མ་མི་དེ་ཧ་གུ་ནི་སྐང་གི་ཅིག་ཐིག་གིན་ག། ཧ་ན་མུ་ལ་ས་ཉེ་སམ་པ་ནར་ཡི་བ་མུ་ལ་ས་སལ་ད་ནི་ཧ་གོས་ཅི་ཞུ་ཡན་དི་རྒྱ་ལ་ཤ་ཀུ་ཤ། ཉེ་ནར་ཁུར་ཏི་གུ་ཨ་མ་ཁི་ཅི་ཀྲི་ཁི་ཀི་ས་རྒྱ་ཅི་ཉེ་ཐུག་སམ་པ་ནི་ཅི་ཏར་ལ་ཧ་ཆིན་ནི་ག་ནར་ནིམ་པི་ཁ་ཀི་ས་ཏི་ཅི་གུ་ར་ཁུ་ན་པི་ཧན་ཏི་ལ་ཧ་ཧ་ཅི་ལ་ཏི། ས་ནི་ད་རི་ཅིན། ཁ་ལག་ནི་ཅི་ར་ཅིན་སྨ་མང་གི་རྒྱ་ག་གུ་ཤ། ས་ནི་ད་རི་ཅིན་ཁ་ལག་ནི་ཅི་ར་ཅིན་སྨ་མང་གི་རྒྱ་ག་གུ་ཤ། ཉ་ར་ནི་ཡང་མི་ལབ་ལེ་ཁི་ཏི་ཨ་སི་པི་ཤི་ལིན་སྨ་ནི་རྒྱ་ག་ཅི་ལུ་ལུ་གུ་ན། ཏི་ད་རང་པིན་ཏུ་ནི་ཨ་ལ་ཅིན་སྨ་ནི་རྒྱ་ག་གུ་ཤ། ཉ་ར་ནི་ཚོ་ཡུ་སྨ་ནི་རྒྱ་ས་ཡ་ཧུ་ཏི་སེ་ན་གི་ན། ཨ་མ་ཅི་ཁ་ས་ད་ཉ་སམ་པ་ནར་ཁུར་ཅི་གུ་ཐི་ཁིན་གི་ཡི་ཧ། ཅིག་ཉ་ཞུ་ཡན་དི་ཅི་ཤི་བ་ཉ་སམ་པ་ཀི་ནི་ཐ་ད་ནི་ཤི་ཅི་ས་ག་ཅི་ནར་ན་ཧ་ན་ག་ས་སེ་ན། དུ་ར་པུ་ཐག་གི་ཉ་ནེ་ཙི་པིན་ཉ་ནར་ནི་ཧ་ནེ་ལིང་ཁི་ལེ་ཡ། དུ་རབ་ད་ཁི་ནེ་ཙི་པིན་ནར་ནི་ཧ་ན་ལ་དི་ནི་ག་ཁི་ལེ་ཡ། ཧ་ན་ནེ་ཙི་པིན་གི་ཅི་ཉེ་ནར་ནི་ཆང་ལ་ཅི་ད་ཅ་ཅི་ན་དོ་ཙི་ཨ་མ་ཁི་ནར་ག་ས། ཨ་མ་ག་དེ་ལ་ཅི་ཁུར་ན་ཁུར་ས་ཨ་མ་ཁི་ག། ན་ཉ་བུ་ཏང་ངོ་ལ་ནི་དི་རི་ཁུར་ན་ནུ་ག། བུ་ཏ་ཁི་ཉེ་ནར་ནི་ས་འཆང་ལ་ས་ནི་འབའ་ནུ་བྱ། ཉེ་ནར་ནི་ཧན་སི་ང་ལ་ཐི་ནུ་ཏི་ལ་ཡིས་ཀ་ཅིན་ཐེ་སམ་པ་ཁུ་ནུ་ཁུ་ཅི་ནི་ཨ་བ་ཤིན་ཐི་ཁི་མི་ལ་པིན་དུ་ཧར་ཧིང་གི་ཁུ་འདི་དེ་ལང་གི་པེན་དི་ཁུ་ཅི་ཀུའི་ར་ཧུའི་ན་ཀུ་ར་ནར་ནི་ཧྥམ་པ་ལ་ཧ་ཕི་ཙི་ཧ་ཧུ་ཀུ་ཤིན་ནར་ག། ཀྲུ་ཡོ་ཁུན་ཉ་ནེ་ཙི་པིན་ནར་ཡི་ཅིན་ཐེ་སམ་པ་ཁུན་ལ་ཧན་དི་ལ་ཀུ། ཏི་ཕི་ཤི་ཧ་ཀ་ཀི་ནི་ཆི་ཙི་ནི་ནི་ཆི་ནི་པེ་ཏི་ར་ཡིམ་དི་བ་ཅིག་ལ་ཀ་ཕ་འུ་ཀུ་ཉིང་གི་ས་ཅིག་དེ་ལ་ཧ་ན། ཉེ་ནར་དེ་ལ་ཅི་མ་ལི་དེ་ལ་ས་ཧུ་ཀུ་ཅིན་ད་ཧུ་ཏུ་ལ་ན། ནི་ཀ་ཨ་མ་འུ་ཀ་ཐུག་ཤི་ཧང་གི་ཁ་ལེ་ས་ཉེ་ནར་ཁུ་རི་ཏི་མ་ཉ་ཧོར་གི་ཆི་ནི་པེ་ཐུ་ར་ར་ཤི་ཀུ་ཆི་ནི་པེ་ཐུ་ར་གུ་ཁུང་ཁུ་ཅི་ལ་ག་ཅིན་ད་རང་ཁུན་ཏི་ནར་ཐོར་ལ་ག་ཅིན་ ཐེ་སམ་པ་མུ་ཧོར་གི་ཀི་ནི་ཨ་ལ་ཅི་ར་ག་ཅིན་ཐེ་སམ་པ་སེན་དང་ཤི་ནི་རྒྱབ་ར་ག་དི་ན། ཐི་ཁིང་ཁ་པེན་དི་གུ་སེན་དང་ཤི་ནི་རྒྱ་དི་གུ་ཏི་ནར་ལ་ག་ཅིན་ཧོར་གི་ར་རི་ས་ཀོ་ལ་ཅིན་ཀ་ཆི་ནི་པེན་དི་ཁུ་ཅི་ཀུ་ར་དི་ན། ཐིང་ཁི་ས་ཀུ་ར་ནར་ཐོར་ལ་དི་ན། ཙུའི་ཁུ་ན་ཉེ་ནར་ལ་ཀུན་བཀའ་ཨེ་ཉ་གུ་ར་ནར་ཁུ་ར་ཁུམ་པེ་ན་ཀི་དི་ན། ཐི་ཁི་ཁ་མང་ག་ཉ་ནི་ཀ་མྱང་ཁན་སིན་ཅང་ན་ཡ་ནི་ཀ་ཕན་དུ་ཧ་ར་ག་ཅར་ཏི་ནི་ཐོ་རང་གུ་ཉ་ སམ་པ་ནི་ཀ་ནར་པ་ནུ་ཧ་ན་མི་ཏེ་དི་ཇ། ད་ནི་ལུས་ཏི་ཉ་ནི་ཀ་མྱང་ཁན་སིན་ཅང་ན་ཡ་གུ་རང་ཕན་དུ་དེ་ལ་ཁུར་ཇ། ཉ་ནར་ནུ་དེ་ལ་ཅིན་ཧི་ཅིག་སི་ཁུན་ཧི་ཉ་ནར་ཡི་ཅིན་ཐེ་སམ་པ་ཁུན་ལ་ཧན་དི་ལ་གུ། ཏི་ཕི་ཧ་ཉ་ཧོར་གི་ནི་དེ་ལ་ཇ། དི་རང་ནར་ལ་ག་ལྟ་ཅི་གུ་ཡི་ཅིན་ཐེ་སམ་པ་ཁུན་ལ་ཧན་དི་ལ་གུ། ཏི་ཅུ་དེ་ལ་ར་ན། ཏི་ཤི་ཏི་ཁ་ལེ་ས་ནེ་ཙི་པིན་ཁུ་ཤི་སན་ཁུན་ལ་ཧན་དི་ལ་ཏི་ཆ་བ་ཧུ་ཧྲང་ལ་གུ། ཧོར་དི་ཏེ་ཁུན་ཧན་དི་ལ་ཏི་ཆ་བ་ཧུ་ཧྲང་ལ་ཏི་གུ། ཏི་ཕི་ཧ་ཧོར་ནི་ཉ་ཁུན་ཧན་དི་ལ་ཏི་ཆ་བ་ཧུ་ཧྲང་ལ་ཏི་ས་ཉན་ན་ནོ་ཅུ་དེ་ལ་བ་ན། གུ་ར་ཁུན་དུ་པེ་ར་ནུ་ཉན་ནར་དེ་ལ་ཅིན་ནེ་ཙི་པིན་ཧོར་གི་ཡི་ན། ཐེ་ནུ་ཆི་ཙི་ནི་ནུ་ཆི་མུ་ཅིག་ལ་ཕ་བ་ས། ནེ་ཙི་པིན་ནར་ནུ་ཆོར་གི་དེ་ལ་ཧོ་ན། ཨ་མ་ག་ཁུན་དུ་པེ་ར་ནུ་ཉན་ནེ་ཙི་པིན་ནར་ཡི་བ་པི་ལེ་ན། ཐུར་དི་ལ་ནུ་པི་ལེ་དི་ན། ཨ་མ་ལ་ཀ་མི་ལ་པི་ལེ་དི་ན་དེ་ལ་ཀུ་ཅིན་དེ་ཡེ་ཡི་ན། ཁུང་གི་ནར་ནི་དེ་ལ་ཀུ་ཀུ་ནི་ཀ་ཧོར་ཀ་དུ་མི་དེ་ག་སྟན་གོ། ཨེ་ཀན་ཆི་མི་ནར་ལ་ག་ཅི་ནན་ཐང་མི་དེ་ག་ས་ད་ཏུར་ཤི་ཀུ་ཀུ་ལ་ན། སྐང་གི་ཉ་ཐ་ཝན་ས་ར་དོ་ཅིར་གོང་ཐི་ཀ་ས་ཀུན་གི་དི་དི་ཅི་པེ་ར་ནན་ཐང་མི་དེ་ག་དི་ན། ན་ནེ་ནར་ཁུར་ས་ཨ་མ་ཀི་ནན་ཐང་གི་མི་དེ་ག་ན་གི་ས། ཉ་ནི་ཁི་ཏི་མོར་ཅ་ཀུ་ལ་ན། ཙུའི་ཐོང་ནི་ཡ་ཁི་ལེ་ས་དེ་ལ་ཅི་ད་ཅི་གུའི་སན་སུ་དི་ནི་ཡ་མ་ནན་ཐག་གི་ཅི་ཡི་ཤི་ཀ་ནི་པེ་ར་གུ་ ལིམ་པ་ཅི་གི་ད་ཡི་ཤི་ཀ་དི་ས། ཨེ་ས་ལི་དི་ཉ་ལིམ་པ་ཅི་གི་ད་ཉ་གུ་ཅི་ར་གུ། ཆི་གི་ས་སྟུ་གུ། ལན་ཅི་དྲི་ཧོང་ཆི་གི་ད་མང་གི་ཐན་དི་ལི་ཡི་ས་མ་ཏི་ཇུ་ཤི་ཀ་དི་སན་ལིམ་པ་ཅི་གི་ད་ནིམ་པ། ཏི་ནི་གི་ཅི་ཁུན་དིན་ད་ས་ནར་པ་ཁུ་ཅ་མུ་ལ་ས་པེ་ཀ་ལ་ཅི་ཤི་ན། ལང་ཁྲུ་ལ་གུ་ནི་ད་ལོན་ད་ཤ། ཏི་ཁུན་དི་དི་ས་ནར་པ་ནུ་ནི་ཀ་ས་ར་ཅ་པ་སི་ཐི་ག་གུ། ནི་ཀ་ས་ར་ཅ་ས་ག་ར་གུ། ཨ་མ་ཐུ་ར་ཕུ་ས་ར་གུ། ཏི་ཡུ་ཧ་ད་ཁུན་དིན་ད་དི་ས་ཏི་ཅུ་ཨ་མ་ཀི་ནར་ད་པེན་དི་ཕུ་ཙི་ར་ན། ནི་ཡན་ནར་ནི་ཁུ་ཤི་ག་ས་ད་ཀྲུ་ཡོ་ཉ་པེན་དི་ཁུ་ཅི་ཀ། ཨེ་ནི་ཁུ་ཅི་ནི་ཉ་ནེ་ཙི་པིན་དི་ཧོར་གི་སུ་བ་ལ་བྲ་སན་ཤོ་ན། ཆི་ནི་པེན་དི་ཁུ་ཅི་གར་ག་ཅིན་པེ་ནི་ཧེ་ར་ན་ཅིན་ཐི་ཏོང་ཤི་ཞི་ཀ་ནི་ཉ་ནེ་ཙི་པིན་དི་མི་ལ་ཧོར་གི་རྟ་བྲ་ག་ཤ། ཏི་མན་པེ་ཨན་ཅི་ད་རི་ཏེ་ལེ་ཀུ། ལིག་ཙི་ཝུ་སི་ཀུ། ཅི་ཧེ་ནར་ཁུར་ཀུ། པ་སི་ཐི་ག་ཀུ། ས་ཧར་ཀུ། ཁུན་ཧ་ཀ་ལ་ཡ་མ་ད་ཀུ་ཡི་ར་ཤི་ཀུ་ན། ཉ་སི་ཧུ་དི་ནི་ཆི་ནི་པེ་ར་ཡ་ནར་ཁུར་ས་ད་ཁུར་ཤི་ཏ་ན། ཏི་ཙུའི་ཧུ་ན་ཧ་སི་ཀ་ཅི་པེ་ན་ཀི་ན། ཉ་ནར་ཁུར་དི་གུ་ཏི་ཨ་མ་ཀི་ཅི་ཧ་ན་ཀི་ཀི་ས། ཉིག་ཐུར་མ་ལང་ཏི་རང་ཐུག་ཤི་ཉ་ནར་ནི་ཧ་ན་ག་ཤི་ཏ་ཅིན་སི་མང་གི་ཀ། ཐིང་ག་ཐ་ན་ནི་ནར་ས་དེའི་སྟེང་གི་ཨ་ཡེ་ན། ཅིག་སི་ཁུར་དེ་མ་དེ་ཅིག་ཆི་མོ་བང་ཧྥ་གོ། ཁྱེད་ར་དེ་ཅིན་སི་མ་ཁི་ལ། ཁྱེད་ནི་ནར་ནི་ཀི་ཉིན་ཨ་བོ་ཨ་ད་གུ་ན། ཐི་ཀིང་གི་ཁ་ད་ས་ག་རི་ས་ཁྱེད་ས་ནི་ད་རི་ཅིན་སི་མ་མང་གི་རི་དེ་ག་ན། ཐོ་རངས་ཡིན་ནར་ནི་སི་མ་ནི་ཁྱེད་ར་དེ་ཅིན་ནི་ཅིག་སི་ཁྱེད་ནི་བེ་ར་གུ་ཁུ་ཁྱེད་ནི་ཨ་མག་ཁྱེད་སྐད་ད་ག་གི་གི་ཅི་མུ་ལ་ན། ཁི་ལེ་ས་ཀ་རོ་ཧྲི་པི་ཧྲི་བོ་ཅི་ཧྲི་ནས་སི་མ་ཁི་ནི་རི་དེ་ས་ཁྱེད་ནི་པེ་ནི་ཁུ་ཅི་ལེ་ཁ་ན། པིན་ཏུ་སི་མ་མང་གི་ད་རི་དེ་ཅི་ནུ་ཏུ་ལ་ཡིས་ཀ་ཅིན་དཔར་གི་ཀི་ནི་མ་ཨ་ལ་གུ། ཨ་ཧྥ་ཀ་རུ་ཧྲི་ནས་སི་མ་ནི་རི་དེ་ཅི་ནེ་ཙི་པིན་ནར་ལ་ཀ་པེ་ར་ལིའུ་ཙི་ཕི་ཙི་གུ་ནི་ཧྥང་གུ་ལ་ཅི། ཚོ་ཡུ་སི་མ་ནི་རི་དེ་ཅི་ད་ཀྲི་ཁི་ན་ཀྲི་ཁི་ན། ཨ་མ་ཞིག་ཁི་ལེ་མ་ནིའུ་ཏུར་མ་ལང་ཧ་ར་གི་ཅར་སྟི་ནི་ནས་ནར་ནི་ཧ་ན་ག་སྟན་གོ། ཡ་ནར་ནི་ད་ཀྲུ་ཡོ་ཧྥང་གུ་ལ་ཀུ་ཤ། ན་ནས་ནར་ནི་ཨ་མག་ཞིག་ཧྥང་གུ་ལ་གི་གི་ས། ཀྲུ་ཡོ་ནི་ཧ་ན་སྐིལ་དི་ན་ཐི་ཀུ་ཤ། ཧ་ན་ཧྥང་ཡིལ་དུ་མི་དེ་ག་ཅི་ནས་ནར་དོ་ཙ་ཨ་མག་གིན་ག། ནས་ནར་ཀྲུ་ཡོ་ནས་དི་ཏ་ནི་ནས་ཁུན་ཧན་དི་ལ་དི་ཧུ་ཆ་ས་ཁུར་ཀུ་ནུ་ལོ་ན། ནིའུ་ཐུར་མ་ལང་བུ་ཏང་ལ་ནི་དི་རི་ཀུ་ཅ་ལི་ཤག་གི་ཐ་རི་པ་ར་ཀུ་དི་ཅུ་ཧ་ད་ཅི་ཡུ་ན། ནས་ཅིག་ར་ནི་ནི་ཅེ་ཁུན་ཧ་ད་ཤི་ཀུ་དི་ཅུ་ཧུ་ཧྲང་ལ་ཀུ་ན། བར་ཅིག་གི་ཕྱི་ཉིན་ནེ་ཙི་པིན་དེ་ལ་སན་ཐི་ཀི་ཁུན་ཧི་ལ་ཧུ་ཧྲང་ལ་མ་དི་ཆི་ཅུ་པྲ་ཤ། ཡ། ཉིན་གི་ཇི་ཁི་ལེ་ཡ། ཁྱེད་ཧ་ད་ཧ་ཤི་ཤ་མི་ཏ་ཡི་མི་ཏ་ཧ་ད་ཀུ་ཁུན་ལ་ཧུ་ཧྲང་ལ་མ། ཅུ་ཨ་མི་ལ་ན་ན་ཏི་ནི་གུ་ལ་ནི་ཀ་ཧ་བ། ཁྱི་དེ་ལ་དེ་མ་དེ་ཅུ་ཁུ་ཏི་ན་རུ་ཀུ་ཡང་ཁུ་ཏུ་ཀུན་ཏི་ན་དེ་ལ་གོ་ཀུ་ན། ནིང་ག་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ཏི་ན་དེ་ལ་ཅུ་གོ་ཀུ་ནུ་ལོན་ད་ཤི་ཡ། དེ་ནི་ཀ་ན་མ་ཧ་ད་ཧང་ཤི་ཀུ་བར་ཅེ་ཅང་ཅུ་ནར་མ་ཁུར་ཀུ་ཨ་རིན་ཀུ་ཅིམ་མི་ལ་ཐི་སི་མམ་པ་ཀྲིན་ཧྥུ་རི་པི་ཤི། ཐེ་ཧང་ཅིའུ་ལིའུ་སི་མ་ཀི་ནི་ཨི་ཤི་ཨ་རིང་གོ། ཉ་སམ་པ་ནི་ནི་དེ་ལ་ར་ཀུ་ནུ་ལོ་ན། དེ་ནི་ཀ་ནི་ཧ་ན་ཡི་ལ་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ན་ཀ་ལེན་ཧུ་ཏུ་ནི་ཡ་ཧྥ་ཀི་ནི་པི་ཡང་ལ་ལྡི། ཉིན་ག་དེ་ལ་རི་ཅིན་ད་ཨི་ན། ཨ་མ་ས་མ་ཨ་མ་ས་ཧ་ན་ལ་ཏི་ནི་ཀ་མི་ཏེ་ག་ཀུ་ནུ་ནིའུ་མ་ལང་ཞི་ཀ་ལ་ཧ་ད་ཅི་ཡི་གུལ་ཏི་ན་ཧོ་ལ་མ་མ་ཏི་ཅི་ཤི་ན། ས་ལུ་ཀུ་ན་ཅི་ཅི་ཅི་ན་ཡི་ཧྥང་ཀུ་ལ་མ་ཉན་ན་ནི་མི་ཁ་ཅི་ན་ཏི་ན་དེ་ལ་ཧོ་ཀུ་ནུ་ཤི་ཀ་བ། ཁྱི་ཅི་ན་འདི་ན་དེ་ལ་དེ་མ། དེ་ཅུ་བུ་དང་བ་ལ་ནི་དི་རི་ཡ་ཅུ་ཨ་མ་ཀི་ཁུན་དི་ད་དེ་ལ་འོ་གུ་ན། ཧུའི་ན་ནི་མ་ནི་ཀ་མ་འོ་ཀོང་གི་ཡི་ཧ་ན་ཡི་ལ་ནི་སམ་པ་སི་མ་བི་ལེ་ནི་མི་དེ་བ་ཅི་ན་ན་ཁུ་ཏུ་ཀུན་ན། ཨ་ཡིལ་ནི་ཁུན་ཧི་ནི་ཞི་ཀ་ནི་ནི་ཀ་ཧེ་རན་ལ་ཅི་ཤེད་པུ་ཨ་ཏལ་གི་ལ་གི་ཀི་ཅི་མུ་ལ། ནར་ལ་ཀ་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ཏི་ན་སམ་པ་ཕག་གི་ཀི་ཅི་པི་མུ་ལ་ལྡི། ཧར་ག་ནི་ཅེ་ནི་མང་ག་ལོག་ལ། དོ་ཨ་སམ་ཧྥན་དི། 不然，青海日学院、夫妇日院的，哈然克的饭，四十八段落。 青海日宣的不摊贩四十八说。有点么浪哈不哈，你个哈，讲就是个很日宣的工作了呢。 Tinga ha, tuasa fandinu pu skasan ti amaki smanda a nerda lwana. Tuasa fandu pu muda kangi tamna nyaka chastu kuchia ku ner lwana. Nile pu chana sa tamna stu kung lan dranda ya saban ner lwana. Wa za hang ri chin tang lan shi tu tuasin ti smamba da lwana. Ya tang nu kuchia kuchin ner lwana. Lwana. Tin gan tuasa fandu mishang nya smamba linu hanela da dianshi boka tensa to kta fan la sha. To bizla sa nena boka ba hala to neuter nya samban nar gije ke musician na kusha san narpa shpan zu chu ban da sha. Pu mula sale dianshi hanela da gulai sa zoyin shkwa. Hakan gina mishi boka sa mishi. Hake hanela nu hake nanu mzishim maha kar kulana shikam lana kwalal tang bar tel dadna tinga nar kushadna. Boka pa hala to nangu fandaka ne samban nar shipanza chuganda sha. Di sina. Drama ni cherina shika kundu kushna, mla kundu kushna, mla plita drama kushna. Ti ka khir chelar da sama, pa phankha ti sama, hane lunu, sto gu htunu, apa ma htunu, kleni. Ta khu, hkaitu mzishin gashkuma, shikwala, kama da bidya, she bladi. Na che sto gu khun ga klena. To kushchong gwa, sto gu khta shchong gwa, pa ta khir disa, dila khu, maka khu guna ma, tela ima kama gwa. Thak khama da bidya. Thak da jigra mugra ama isa hazab likhtu dela khwadna. Tinga pa mulani ni dro nan khui bo khapra ku hanela khuchna chlati. Ama isa da, ama sa da, ti nen chang ga da. Hke mzi shin ka san te samba mukhana. Ngi bidya, ngi bidya lo, chen china nan ga khairala. Nya sambar hke mzi shin ga kunu nangu fansa chukan dasha, stan jonu sudna ha nika yeldu, ktang chin sang ha, ktang ka ge tana kusin da lana. Ni dur mano hane nika lan drasha. Nya hke na al ko sam mishi, kta sara tina khwa hke tu khwa hke ni na ala chin smar tegana. Ne timba. Hanela ne no yo chin mi te. Ala kan sam shi te ba sma kan kui kwa, te sma kan ni kan ga na sur chi, ni kan ga na ti ra chi, yo chin ka te ga da, ti hke ro, mi sin yi ga kuna. Mi sin yi ga ma, ni ka chin sang ta sana, ai, ji kwa la ma hare te kuna, ne nar ku ku, kama da kwa. Nyan kawa. Tin kan le, ni tur khuina pa shri chalong sanya, chin li kana, 非典型肺炎 na, ne zipin, ne nar ke ya khutu. Yo china ya khundu na khurdi ma sa. 非典型肺炎 na, hanela mishi sunas ta chik to. Ne nar khurdi ma, hanela ti ju, te khursan te ka jasta bishiyo. Aya, tin ka ha, chima anji cha te ka jata khurri cha tiki mali kutna bira. Kutna cha il no kutna, kutuku chin sound na. Hanela de la kuna, chi anji ha chi anji su. Hanela ni chi smamba ki yang kle sa kenu kwani chana, ka kisla biji la. Aya, ka ka ma chi la sa ma chi trikil do. Tin ka ma, ne na khurdi ma sa, khutu khundana. Hanela nan thamang ka ska ku, mali kwe chi, zuyan do, chinana, rijala shil do. Tini gana thukti nar kushti ne khun nar da mishi pa khliwa. Raja sa thukti khun ji khun da tela na. Tha samba thu nar khun khwe sam khano hanela ti pi tel da. Kuchina ji lal do. Ti khina ne ne tsi pi nar no. Pumul sa hanela, skill na khutung ti kulana. Ni tur manau kunya, de sta ni jang la sildang go. Sta ni jang ni khun ji si hula du shing go. Ai la na sina. Hula du shing gi hanela nya hushang la go ji hu go. Nyan na ni hanela ni dar ma lang ga da hang shi na ga da sa. Mi tan go khu na da sha khar go ga da sha go de hushang la na. Hushang la ma chi shang a mi na na di na. Bar bar zi chi ne ni de la so le. Chi chi ne ja na pe ru khu chu pra du. Tsu khu ni ja na ala sampa na du khu ra chu ku la du na. ཆི་ན་ན་རུ་ན་ཆི་ཆི་ཆི་ནི་པེ་ར་ཧ་ར་གོ་ས་མི་ཤི། ཆི་ཁུ་ཐུ་གུ་ཁུ་ད་དེ་ལ་གོ་ན། ཁུ་ཐུ་གུ་ཁུ་ནི་ཡང་ཧ་ད་ཆི་དེ་ལ་གོ་ན། དེ་ཆི་པྲ་ཤི། ཡ་སམ་པ་ན་ནི་སང་སི་མང་གོ། ཆི་ཀི་ནི་ན་ཨ་བ་སྟང་གོ། ཉིག་དར་མ་ལང་ཏང་ལ་ནུ་བུ་ཙན་ཉག་ག་ཇ་ཐང་དང་སོང་ཟེར་བ། བ་ཙར་ཏན་ཅེ་ནི་ཀ་བོ་ཤ་ནི་སོང་ཟེར་ཇི་ན་ས་ཧུ་ན་ཁུན་ཏྲི་ཀུ་ཏྲི་ཀུ་ཏྲི་ཁྲུང་ཀུ་ཏྲི་ཁྲུང་ཀུ་ཀུ། ཉར་ཉེ་གུ་མ་ལི་མ་མ་ཇི་ཁུར་དུ་ན། བུ་ད་ཁི་ནི་ས་ན་མ་ཧ་ནེ་ལ་ཅན་ཇི་ན་ཧེ་ར་ཏི་ཇི། བ་ནུ་བུ་ད་ཁི་ནི་ཀ་ཁི་ནི་ཆང་ཇི། ཧ་ནེ་ལ་ཉེ་སམ་པ་ར་ཇི་ན་ན་ཧུ་ཏུང་གི། ཁ་མ་ལ་ཇི་ག་ད་ཧང་ཤིང་གི་ཧུ་བི་ཧྲང་ལ་ཤིང་གི་མུ་ལ་ནི། དེ་མ་ཉིད་དུ་མ་ལང་དེ་མ་ཅི་ནས་ཉིད་དེ་དུ་ཁུར་ཤ། ཁ་ནས་ལ་ད་ལ་ཀུ་ནུ་སིག་ན། མོ་ཐུ་ཡིན་ན་ཆི་ཁྲེ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཡིན་ན། ད་སི་ད་ཁི་མུ་ལ་ཀུ་ནུ་ལ་ཁ་ནས་ལ་བ་ནུ་སེ་ཨ་ད་ལ་ཅི་ཡོ། བ་ནུ་ད་རང་ཧ་ར་ཁུ་ཆ་ར་ཅི་ག་ཐོང་སེ་མ་ཙི་ན་ཅི་ཡོ། པི་ལི་ཁ་ན་ཕི་ཆིང་མི་ཤ་ཅི་ཡོ། ཨ་མ་ཡི་ས་ད་ནི་ཐུ་མ་ལང་ཁ་ཁ་ནས་ལུ་པི་ལི་ཤ་ད་ནི་ཅང་ནི་ཁི་ལོང་ག། ཨ་མའི་ས་པི་ལི་ཁ་ན་ཕི་ཆིང་མི་ཤ་ཅི་ཡོ། བ་ནུ་པི་ལི་ཁ་ཕི་ཆིང་མི་ཤ་ག་ཤར་གུ། ཆིང་ཆིང་སང་ད་ན་ཨ་ཡི་ལྷང་ན། ད་རང་ད་ནི་ཆི་ཁྲིང་གི་ད་ནི་ཀུའི་ཅ་ལུ་སི་ཏུ་ཀུ་ཆི་ག་ར་ཅི་ཡོ། བ་ནུ། ཅི་ན་སེ་ཨ་ད་ལ་ཀི་ཤིང་ད་རང་གི་མུ་ལུ་གུ་ལོ་ན། དེ་ནི་ཀ་ན་ཐོ་རངས་ཧ་པ་ཏ་ཁི་མུ་ལ་ནི་ཨ་ཡིལ་ཐོང་ཁ་ནི་ལ་གྲོགས་ལ་འདི་ཅི་བ་ནུ། ནི་ཀ་ནི་ཀ་ན་ཨ་ཧུ་ནི་ཀ་སྟེ་ཤི་བི་མུ་ལ། དེ་ནི་ཀ་ན་ཉི་ལྟར་མ་ལང་ཐོ་རངས་ཁི་མུ་དུན་ཏག་གི་ཁ་ཤ་ཨ་ཡིལ་ཐོང་སྐ་གུ་ལ་ན། བི་ལི་ཁི་ལིའོ་ཁ་ནི་ཡི་ལ་ཨ་ཅ་ལི་ཁི། ནི་ཅན་ཆི་ཁ་ཏ་ཧོང་བར་ལ་ཤིང་གོ་ནི་ཀ་ཧྥན་སེང་ངི་ཙི་ལེན་ཤིང་མུ་ལོང་གོ། ཅི་སི་ཉ་ཁ་ནི་ནི་ཚ་ཡོན་ཧོང་ལིའོ་ཁ་ནི་ནི་ཁུ་ཐོང་ན་ཅི་སི་ཨ་ཡིལ་ཅི་ར་ཧོང་ལིའོ་ཅི་སི་མ་ཅང་ཏ་ན། མ་ཅང་ཏ་ས་ལེ་ཆི་མ་ཁ་སེར་གོ། ཅི་ཅི་སི་སི་མ་ཅང་ཁོ་སི་སན་གི་ཅི་ན་ཧ་ཁ་ཏ་ན། ཕང་གོ་ཁ་སང་ཁ་ཏ་གོ་པུ་མུ་ལ་ལེ་ཉ། ཀྲིང་གོ་ནི་ཀུའི་ཅ་ཏི་ཁི་ད་སན་ཧྥང་གི་ད་ཏི་ཁི་ད་སན་ཧུ་ཧ་ནི་ལ་དུ་པོ་ན་ད་ཤིག་སན་ནི་ཤི་ཨ་ཤི་སུ་ན་སྟུང་གོ། ཏིན་ག་དུ་པོ་ན་སི་ནི་ད་སུ་ད་སི་ནི་གོ། ཧ་གན་གི་ཁུན་ཆི་མི་ཅན་གོ་ན། ཉི་ལྟར་མ་ལང་ཧ་ཡིན་ནི་ཁུ་ཁ་སྟུ་གོ་ཁི་ལ་སྟང་གོ། དེ་ད་མ་ད་ཆི་ཏི་ཁི་ན་ས་ཡིན་ནི་ཁུ་ཁ་ཆི་མི་ཀྲུ་གོ་ན། བུ་ད་ཁི་མུ་ལ་ལེ་ཅི་ལི་ཁུ། ཉ་ཁ་ན་མང་ཅིག་མ་ལྟ་ཅི་བ་ནུ་ཁ་ཏ་ཧ་ཨ་མ་ཤི་སེ་ཙི་ནི་ཀི་ཤི། ཁ་ཏ་ཧ་ན་ཨ་མ་ཤི་ཁུ་ཆི་གར་ཀི་ཤི། ཨ་ཡིལ་ད་ཁ་ནི་ཨ་མ་ཤི་ཁུ་ཆི་ཁུ་ཆི་གར་ཀི་ཤི། ཁ་ནི་ལེ་ཨ་མ་ཤི་འབྲོག་ལ་ད་ཀི་ཤི། ཨ་མ་ཤི་སེ་ཨ་ད་ལ་ཀི་ཤི་ཏང་གི་མུ་ལུ་ཀུ་ལུ་ན། ཏིན་ག་ན་ཁ་ནི་ཏང་གོ་ན་ཡི་མ་ལྟ་ཅི། ཀུ་ཟེ་ན་ཡི་མ་ལྟ་ཅི། དུ་ཁ་ན་ཡི་མ་ལྟ་ཅི་བ་ནུ། ཆི་ཏང་ཁུ་ཧྲན་ལེ་བ་ཉར་ཁང་ཆི་ཁུ་དུ་ཁ་ན་དུ་ལི་ཅི་བ་ནུ། ཤག་ཤན་ད་ལི་ཅི་ཏ་ཁྲ་དུ་ལི་ཅི་བ་ནུ། གེ་ཧྲ་ཁ་ནི་ར་ཏང་ཨ་ཀུ་ལ་ཅི་ཁ་ན་ཡི་མ་ལྟ་མ་ལྟ་ཅི་ཡོ། ནི་ཁ་ན་ཏང་བ་ནུ་ཁུན་ཚང་ལ་ཀུ་ཏང་ལ་རེ་ལ་མོ་ཁ་ན་ཡི་མ་ལྟ་ཅི་ཡོ་བ་ནུ། ཅི་ཤ་ལེའོ་ཟི་ཀ་ར་ཁ་རང་ཁ་ཏ་ཧོན་ད་ཁ་ནི་ལ་ཏི་ཁ་ན་མ་སྐི་ཤིན་ག་ཨ་མང་པ་ཏི་ན་མ་ཤི་ཁ་ནི་ཏང་ནིང་ས་ས་ཁ་ན་བེ་ཁ་ནི་ནིང་ཤིན་མུ་ལི་ཅི་ཡོ། ཡང་ཀུ་ཀུ་ལོ་ན།